Halo guys, ketemu lagi dengan beta Papa Dilan. Kali ini beta ada di salah satu studio di Kota Ambon yang berposisi di Batu Gantong Ganemo. Teman-teman dong kalau di Ambon sudah pasti tahu kata ini di mana dan posisi Batu Gantong Ganemo itu di mana. Tapi untuk teman-teman dong yang di luar, semoga bisa melihat katong punya proses pembuatan lagu di studio ini. Nah, teman-teman, hari ini beta ada datang ke sini untuk membuat salah satu project lagu, lagu Ambon terbaru di tahun 2022 yang berjudul Kenangan. Lagu Kenangan ini akan dibawakan oleh katong punya saudara perempuan, Usi Moren Titarsole. Usi Moren karna bolom datang, ya katong buat video ini supaya teman-teman dong bisa melihat bagaimana proses sampe selesai nanti pembuatan lagu ini. Nah, lagu ini nih, penciptanya beta coba tes biking-biking dolo, ternyata bisa, dan teman-teman dong yang di Ambon yang punya bakat-bakat dalam pembuatan musik maupun mixing mastering, katong coba dulu untuk berkolaborasi deng dong. Sapa tau dan salah satu arranger yang katong pake di kesempatan kali ini adalah Om X Flomena. Siapakah Om X Flomena itu? Nanti teman-teman dong bisa lihat dia punya cara pengerjaan dan bisa melihat proses-proses dalam pembuatan lagu yang nanti katong buat itu. Basudara, ada kesempatan kali ini juga beta mau berterima kasih dangke banya untuk basudara dong yang sudah support, sudah like, comment, share, maupun apapun itu dalam bentuk pengembangan channel, ide-ide, lalu memberikan dorongan yang terbaik bagi katong, dorongan yang positif, sehingga katong bisa membuat lagu-lagu maupun membuat video-video untuk basudara dong nikmati. Nah, basudara, terima kasih untuk segala sumbangsi pemikiran maupun tenaga yang sudah basudara dong berikan for channel ini, terkhususnya untuk teman-teman dong yang sudah terlibat langsung dalam pembuatan karya-karya lagu, salah satunya karya ini. Semoga Tuhan Yesus bisa memberkati basudara dong samua dalam setiap pekerjaan yang basudara dong samua tekuni. Nah, itu saja beta mo bilang untuk kesempatan kali ini di dalam studio ini. Semoga basudara dong bisa melihat proses-proses yang nanti akan dikerjakan. Dan sebelum proses yang dikerjakan, beta ada membuat video-video singkat seperti ini dulu, agar teman-teman dong bisa tahu kegiatan-kegiatan apa saja sih yang sebenarnya dalam channel ini sementara biking. Jadi, sementara biking ini adalah lagu yang berjudul Kenangan. Lagu Kenangan ini, beta ada minta tolong untuk Usi Moren Titarsole untuk menyanyikan lagu ini. Dalam bergenre apa, ya nanti teman-teman dong bisa ikuti. Usi Moren juga adalah salah satu penyanyi di katong punya channel YouTube, Franky Ambon TV, dan sudah mengeluarkan salah satu single di katong pung channel, judulnya apa itu, beta su lupa. Kayaknya, beta su lupa, berak. Memilih akhiri atau apa itu? Memilih akhiri. Ada dengan teman-teman dong dari grup rap di Kota Ambon dan sudah dirilis, dan sekarang ini beta ada minta tolong untuk Usi Moren mengeksekusi salah satu lagu lagi yang beta buat. Nah, teman-teman dong, dangke banya untuk teman-teman dong yang sudah mengklik video ini dan sudah memberikan subscribe-nya atau komennya. Terima kasih dangke banya untuk pengembangan channel. Semoga ke depannya katong bisa membuat lagu-lagu Ambon yang terbaru lagi, dan semoga lagu-lagu yang katong kaluar ke depannya bisa hits, bisa viral lah, viral. Itu, basudara. Semoga jang, aduh, beta selalu bilang semoga, semoga, semoga. Karena memang untuk bicara di depan kamera ini agak sadiki susah-susah gampang. Kalo katong pintar-pintar bicara, ya katong bicara bisa gampang sa, tapi kalo katong seng tau bicara, kadang katong juga blank. Nah, ini kebetulan antua yang punya channel ini lagi keluar, makanya beta biking video di antua punya channel, punya channel lagi, punya studio di sini. Alamatnya di itu, Batu Gantong Ganemo. Batu Gantong Ganemo. Kalo mo, basudara dong, kalo yang di luar sana yang punya karya, yang ade-ade dong, basudara dong yang sementara di kamar yang sudah biking-biking cipta-cipta lagu, lalu seng tau mo biking lagu ini mo kas nae dalam suatu karya lagu, seng tau mo pigi di mana, bisa datang di tampa ini. Tampa ini posisinya di Batu Gantong. Mungkin nanti katong ada taru katong punya, antua punya nomor HP, atau antua punya nama Instagram, atau antua punya nama YouTube. Tamang-tamang dong bisa langsung cek, masuk ka antua punya channel, lalu cek antua punya karya-karya cipta lagu dan karya-karya pembuatan musiknya. Jadi kalo basudara dong yang di tamang-tamang dong, ade-ade dong, ade-ade manis yang nyong-nyong gaga dong, seng tau mo biking karya lagu ini mo kas nae bagimana, bisa telepon antua nanti. Nanti beta bisa taru antua punya nomor telepon di bawa atau tamang-tamang dong bisa cek langsung antua punya channel, e. Itu, oke, basudara. Untuk sekian beta punya bicara apa ini, yang orang bilang mo bicara apa, tapi semoga beta punya konten ini bisa bermanfaat dan bisa menjadi informasi buat basudara dong samua. Ke depannya bisa membuat karya satu lagu musik juga bisa berasal dari studio ini. Oke, itu saja yang beta mo jelaskan di sini, bahwa hari ini beta akan membuat salah satu lagu dan teman-teman dong bisa ikuti sampai proses pembuatan take maupun mixing, mastering atau apalah itu, sampe pembuatan lagu jadinya dengan pembuatan video dari teman-teman dong di Ambon. Om Naldi, jang lupa abis ini ada mo video lagu ini nih, Om Naldi, dari Glow Pictures. Ini katong juga dalam pembuatan video, katong selalu menggunakan Glow Pictures Ambon. Glow Pictures Ambon ini antua pung owner namanya Naldi. Om Naldi, kalo umpama nonton, tunggu katong punya karya selanjutnya. Semoga bisa mengeksekusi karya-karya ini menjadi lebih baik dalam packaging yang bagus dari pembuatan karya lagu ini. Oke, terima kasih banyak. Semoga basudara dong diberikan kesehatan dan rezeki yang lancar dari Tuhan Yang Maha Esa. Tabea.